अरे जितेन भाई, जितेन भाई, ओ जितेन भाई। अरे कई होगो दादा? अरे जितेन भाई, अपन ने पिंटू भैया से की थी नी कि तम गाँव आ जाओ, हम दाल बाटी की पार्टी दांगा, तो वी आज ही आ रिया है यार। अरे नी यार, अने आ कित्ता रिया अभी? अरे वी लाइन पे ही है, लो बात कर लो। अरे पिंटू भैया, कई गाँव आ रिया कई आज तम? अरे हाँ, मैं गाँव आ रिया हूँ अभी, रुको जरा, साइड से लगाने दो गाड़ी। हाँ। तो आ कित्ता जने रिया तम? अरे हम दो तीन जने आ रहे हैं। और सुनो तो, आपने बोला था ना कि गाँव आओगे पिंटू भैया तो हम पार्टी देंगे, तो पार्टी तो हम तुमसे लेंगे, पर पार्टी में दाल बाटी खाएंगे हम। अरे हाँ, दाल बाटी खड़ाएंगा तमारे। ठीक है, ठीक है, मिलते हैं फिर शाम को। हाँ, ठीक है, ठीक है। अरे जितेन भाई, तमने हाँ तो कर ली, पर अपना कन पार्टी का पैसा कहाँ है यार? अरे हाँ यार अजय, पैसा तो है ही नी यार, अने वी दाल बाटी की पार्टी के रिया यार। हाँ यार जितेन भाई, फिर कई करा यार, दाल बाटी की व्यवस्था तो कई से करनी पड़ेगी, आखिर इज्जत को सवाल है यार। तो फिर अपन एक काम करा, आटो मैं ले आऊंगा, दाल तू ले आजे। दाल? हाँ, दाल तो जितेन भाई मैं ले आऊंगा, पर तेल मसाला को कई करांगा यार? अरे हाँ यार, अरे पर तू तेल मसाला की टेंशन मत ले, मैं घर में सब मार लूंगा। अरे पर एक टेंशन और है यार। अब कई है यार जितेन भाई? अरे कंडा तो है ही नी म्हारा घरे यार। अरे हाँ यार जितेन भाई, कंडा तो म्हारा घरे भी है ही नी यार, एक भैंस थी वो अब दाई जी ने बेच दी। अरे यार अजय, कंडा की तो बहुत बड़ी टेंशन हो गई यार, अब केसे मांगा कंडा? अरे जितेन भाई, अपने विमल दा नी है, उनके बहुत ढोर माल हैगा, उनका यहाँ होएगा कंडा, उनका यहाँ चला कंडा लेवे। हाँ, उनका ने बहुत ढोर माल है, चल उनसे मांगांगा यार। चल। अरे यार, भर तो रियो यार भैया यार, कई धंधे से लग जाओ तम भी। हाँ, ठीक, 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 आराम से भर दे तू, है नी? अने एक कुप्पो वहाँ भर दीजे बाल्टी में, थारी भाभी कंडा थेपेगी, मैं जाऊँ, है? हाँ यार, उसे दिमाग खराब करते, धंधे से काम करते हुए भी। अरे देखो सही जितेन भाई, विमल भाई के कितना कंडा है। अरे तो ढोर माल भी तो गंज है उनका कने, वही खड़े हुई देख। चलो चलो। अरे विमल भैया, धनु के कई काम कर पे लग गा? अरे वो ग्वाड़ा में है नी गड्ढो होगो तो, तो मैं गिट्टी पटकनो मारे। तम बताओ, तम कसा आया है? अरे हम एक काम से आया था यार तमाकन। अरे तो बताओ नी कई काम है। अरे काम यो थो यार कि सांझे दाल बाटी की पार्टी है। अरे तो आनो है कई, कितनी बजे तक आनो है मारे, बताओ। अरे आनो नी है यार, हम दूसरा काम से आया है। अरे यार फिर काई सारू आया तम, या बताओ हमारे अब। अरे विमल भैया, अपने कंडा अंडा थेपे है नी? कंडा? अरे तमारी भाभी रोज का रोज कंडा थेपे, इनंग देखो नी कितो ढेर लग्यो है। तम तो या बताओ, तम कई काम से आया है? तो विमल भैया, बात असी है कि हमारा दो तीन दोस्त आ रहे हैं इंदौर से, तो हमने छोटी सी पार्टी रखी है कि, तो 8-10 कंडा चाह रिया था, दे दो यार तम। कंडा? वी भी 8-10? हाँ, हाँ, 8-10, पर तमारे कई होगो? अरे, हुओ कई भी नी यार भैया हुन, तम कंडा को नाम मत लो बस। तम 8-10 कंडा की बात करो, मैं तमे एक कंडा को टुकड़ो नी दे सकूं। अरे, तो विमल भैया, असो कई होगो यार, तमे इतना कंडा है, फिर भी तम कंडा को एक टुकड़ो भी नी दे सको? अरे भैया, तम पूछो ही मती। एक दिन की बात बताऊं तमे मैं। एक दिन तमारी भाभी कंडा थेप रही थी, मारो गलती से पाँव धरा गयो एक कंडा पे, वो टूट गयो। फिर विमल भैया? अरे फिर कई विमल भैया, तमारी भाभी कंडो लेके जो मारे मारने दौड़ी है नी, तो मैं तो गांव में भग गयो। फिर सीधे सांझी आयो घरे मैं। फिर विमल भैया? अरे फिर कई विमल भैया, राते पूरो घर माथा पे उठा लियो, अन रोटी तक नी दी, भूखो सोनो पड़्यो मारे। फिर विमल भैया? अरे अब कई विमल भैया, तमसे की नी मैंने, कंडा को एक टुकड़ो भी नी दे सकूं तमे मैं। अरे दादा, और कई घर से भगवाओ कई मारे। बात तो सही कह रहे हो यार, फोकट अपना कंडा का चक्कर मौका भी टमोड़ा हो जाता। पर जितेन भाई सुनो तो, ये बेरा हुन से इतना डरे तो ये मांडो ही क्यों करे यार? हाँ यार अजय, अपन तो मांडो ही नी करांगा, क्वालडे अच्छा, फोकट की टेंशन तो नी रहेगी घरे। हाँ यार जितेन भाई, मैं भी नी करूँगा। पर जितेन भाई, कंडा की व्यवस्था तो करनी पड़ेगी यार कहीं से भी। अरे सुन तो, थारो दोस्त है नी राहुल? राहुल? हाँ, वो तो हमारो दोस्त तो राहुल जिगरी। अच्छा। अरे ओका यहाँ तीन चार माल ढोर है, ओका ने कंडा भी होएगा और थारा नाम तो मना भी नी करेगा यार ऊ। अरे हाँ यार जितेन भाई, चलो चलो, उसे ही लांगा। जितेन भाई, अच्छो रह्यो यार, तमने राहुल की याद दिवा दी। अरे, म्हारे भी एकदम से याद आई अभी यार। अरे राहुल भाई। हाँ अजय भाई। अरे राहुल, यहाँ यार, थारा लायक काम है। हाँ बोलो। जितेन भाई, थोड़ा दूर हो जाओ यार। राहुल। क्यों राहुल, तू म्हारो खास दोस्त है नी? हाँ अजय भाई। अरे थारा लायक एक अर्जेंट काम है यार, देख मना मत करजे यार, नी तो म्हारी बेइज्जती हो जाएगी। अरे अजय भाई, तम तो टेंशन मत लो, तम तो काम बताओ, तमारे लिए तो जान हाजिर है। बताओ नी, कई काम है? क्यों राहुल, अपना कन ढोर माल कित्ता है? अरे अपना कन तो या भैंस, ने या पाड़ी, ने दो बैल को आपे, अपने तो चार माल ढोर है। तो राहुल, जब तो तम कंडा तो थेपता होएगा यार। हाँ अजय भाई, यो घर है नी अपनो, यो कंडा से फुल भरियो है। यार राहुल, अपने 8-10 कंडा की जरूरत है, दे दे यार। अजय, लोगों तो कंडा को नाम सुन के गायब हो रिया यार, अपनी तो हो गई भैया पार्टी। अरे जितेन भाई सुनो तो। अरे जितेन भाई, पार्टी तो करके रांगा अब अपन। म्हारे एक आइडियो आगो है। आइडियो? कसो आइडियो आगो? जितेन भाई, अब घी सूदी उंगली से नी निकलेगो, अब उंगली टेढ़ी करनी पड़ेगी। अरे तू कई के रियो यार, म्हारे बिल्कुल सूझ नी पड़ री यार, खुल के बता नी तू। अरे अब म्हा केबे को मतलब असो है कि अब अपने कंडा चोरी करना पड़ेगा। चोरी? अरे चोरी का नाम से म्हारे बहुत डर लगे दादा, बहुत जूता पड़े उमे, मैं तो जा रियो। अरे जितेन भाई सुनो तो यार। अरे म्हारी बात तो सुनो यार, जूता पड़ेगा नी तो मैं खा लूंगा, तम तो म्हारी गेले चलो बस। पर तू चोरी के कहाँ करवाएगो दादा? अरे मंगू बक्कू देखे तमने, वहाँ बहुत ढोर माल हैगा उनके, वहाँ कंडा जरूर मिल जाए अपने। चल दादा, पार्टी तो करनी है। अरे हाँ यार अजय, तूने तो सही की थी यार, इनका तो बहुत ढोर माल है रे। देख तो सरी, दो गाय अने दो भैंस, इनका ने तो गंज कंडा होएगा यार। पर इनने थेप्या कहाँ होएगा यार? चलो देखा, कहीं ना कहीं तो थेप्या होएगा। जितेन भाई, जितेन भाई, इन्हें तो देखो। अरे अजय, यहाँ तो गंज सारा कंडा रे, कोई नी है जब तक, चल ले चला यहाँ से यार। चलो। दो। अरे अजय, तू जल्दी कर ले यार, कहीं का ने देख लो नी, तो यहाँ बहुत मार पड़ेगी हो। तीन। अरे कर तो रियो यार, जितेन हाँ यार, तू जल्दी जमा ले यार। ई आठ, ई नौ। यो 10। अब बस अजय यार, बहुत हो गया यार। ई एक, दो, तीन, चार, पाँच। क्यों रे, कई कर रिया है यहाँ? भैया, तमारा कंडा है कई? अरे, म्हारा नी तो फिर केका है? पण ये बताओ, तम कर कई रिया है यहाँ? बेटा अजय, लगा ले दिमाग, नी तो बहुत पड़ेगा आज तो अपना में। सही के रिया जितेन भाई, लगूं कहीं ना कहीं दिमाग, नी तो सारी पार्टी हिट जाएगी आज तो। अरे भैया, तमारे कई बताए, हम दो जना इनंग से चल के आ रिया था, तमारा कंडा में है लंबो सांप घुसियो अभी। अने कालो ढूस होतो यार। अने भैया, इतो जाड़ो सांप थो वो। अच्छो रियो भैया, तम टाइम पे आ गया। इन्हें कोई छछुरी वछुरी नी जाए, ध्यान रखजो तम। हम तो जाए अबे। अरे, इतो जाड़ो सांप। हेलो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर इस घंटी के आइकन पर क्लिक करें और ऑल सिलेक्ट करें हमारी वीडियोज़ सबसे पहले देखने के लिए, और साथ ही कमेंट करना ना भूलें।